Ó baf, ito ki baf? Ó Allah. Ó baf, ó baf. Dua goris, dua goris, Allah, dua goris. Toiyo bái, añí zehón uggwá foror fuar. Toiyo bái, añáttu mone hoó de añár bái añár góror mazé ek bosór bói hók. Toiyo bái, ehón foror fuaye aite zaite ikkettú gutar, ikkettú gutar, ehón gutanor mani sombunno bekkún tui aile lottai de, tui bái gúar gúre tasur diyan. Ó bóin, añí buzir boddai tor fottí din aite ebbar zaite ebbar gaille din ó bóin, añí buzir ó bóin. Añí keén goittám mozana. Toiyo bái, tui aijja tuloti gúttu zagói no bái, sukáne zikká dehás zikká tor duk mehénnot gorí, tor bocobac gorí tui hábi no bái. Allah ze tukkúnor mazé añára báiyoré boinoré dola goré. E tukkúnor mazé Allar hókum ze tukkún e tukkún dola óibo bái. Tóile bóin, thík asé, tóile bóin, añí zaigói no. Tóile bóin, añí zaigói no bóin, tui Allah fañs ottó, añáre fañs ottó dua gorí sóbo. Allah bóli tor góror mazé ocánti, dulabái tore ki ki gorér baf, iín añí bekkún hoói táikki óibo. Toi ki goríbi, añí zaigói ni? Añár sára ekkán añí fai no sai. Tui zehón endilla Allah bóli ocánti tákos, dulabái tore uiththé, loiththé, háite, boiththé, tore ocánti gorér, thík mozin bazar sodor aní no der, añí dua bát feth búri roibó. Dua goris, dua goris, Allah, dua goris. Añí zaigói tóile bóin, Allah bóli tor góror mazé ocánti óile. Iyan gom no bóin. Añí zaigói tóile bóin. Tóile bóin añí zai, Allah dua goris. Añí bóin no félai bout din bade. Ó tóile añí zai, tóile bóin añí añár sára háli fari no sai. Ki buijjó ma, añí bóin no félai zai, ki bóli zai tui? Ó bóin, tui no fari tákile no bóin. Añí zai giyói. Añí bóin no félai bout din bade. Hoçé zaitám mui fura koilla. Bóinoré yáto somoi no faillám. Eñguttá mui eggúa bondú asé de, éçe óile zai sai bólla zomor. Há, za asé kualot há toi zaibo. Toi zai sai na. Eñguttá mui za. Añára zaitum bái. Uggúa bondú asé de, bondú aiyé bout dure, zibá de zona bout kal kali táki dim, boinnor hañsé cánti no failum. Bondú ar éçe óile ekká zai saum mui. Boitáile no mui, bondú ar hañsé óile ekká zai saum. Bondú aiyé beci dure. Izi buzi zongol fáçi bak bállugor dor. Keéngorí zaitum bondú ar hañsé ya. Beci ocántit fori gelam bái. Ki goijjum, izi buzi zongol fáçi bak bállugor dor óile keéngoijjum, za to foribó, bondú aré dhekké zai fai, ne zai añí yat boitáile noóibo. Ekká zai sai. Añí bondú aré dhekké zai sai. Ó Allah. Faár fáçi, taár fáçi bondúre za foribó, bak bállugor dore faár fáçi zaitam na. Ó Allah, ki goijjum ar? Sára zehón nai. Za to goré. Ekbar dor loi dore, faron mare keéngorí bondúre zaite mou Húda. Ó Allah, kena to duk aiccé de. Ó Allah. Ere to mou to nai, Allah, goli zaite mou. Baba, hosto no somar, mor bondúre dha zaite. Keén goittum. Mor to zehón tita mita nai. Za zehón bondú. E zongol fáçi mor to dor lage. Ona bak bak kori na, bak, ito ki hál? Allah, to sára hál. Zai, zai. Ore zaitum bái. Ó baf, ó. E bondúre zaite eto hosto, beggín keñça. Almani keéngorí faittam? Ó Allah. Ó Allah. Ó Allah. Ó Allah, mi tom. Ó bazi tom. Nai sai. E bondú, galaçá lagai aitum ói. Ó bondú. Ó bái, kiyá aiccilá bái re, bái? Ó bái re, bái re. Aiyó, ekká hotó tuáñr ói. Ó bái, ó duiththa aiccé tuñí. Ó bái. Ó bái, beci faár fáçi, beci óiye bondú, faár fáçi bak bállug táke to bái, mui tuáñr hañsé aiccí de bái. Ei, dóri an de, dóri an de. Ó bái, toi tuñí tóile homaiccilá? Ó bái. Aiyó, aiyó. Ó bái, ó bái. Ó bái, tuáñr hañsé cánti faiyí, mui aiccí de bái. Aiyó, aiyó. Ó bái. Há. Ó bái. Duniyar ó bái bondú ódin bicí dór boro sis bái. Bái, sinda óiye. Aijja bicí bái, sinda bái. Ó bái. Ó bái. Kocthó bái, ude bondú bar bar aite aite. Óiyo, óiyo. Há. Bái. Há. Óiyo. Há, bái, óiyo, bái. Ói. Ói. Ó bái. Bóut din baade. Ó, añáre. Bóut din baade, Ó bái! Ó bái, mori giyé de bái, Asó, asó. Giyé de bái, bái, bái. Tui bát nal gor, ar bondú asé, añáre bái. Bodol di. Ó mari. Ó, bái. Dóro. Ó, bái. Dóro, bái, gát dó. Há. Há. Ó, bái. Dóro. Mui niyan dóro. Dóro. E, tora tuáñr nal gor. Ar bondú notún, notún bát kái fisá ne. Hara, hara, hara nal gor. Deri no goris, 5 minit gor. Ó mari. Mor fura háila dusto. Há? Duniya ore. Etala bondú bandób. Ó bái, bicí dór hotá, bái, bicí dór hotá, bái. Bicí hotá, bái, cúndor noi. Ói, ó bondú, nai dó. Tui añí así. Ói, tór honó somosya nai. Ói, bái, honó somosya nai. Ói, tór bondú. Ó bái, cánti faiyí de bái. Allah, añáre cánti. Ói bondú. Há bái. Bóut bosór baade dahái de. Ó bái, bóut bosór baade dahái, bái. E bondúre dekíbar cúndor añárar sáñte no asé. Ó bái, añáttu búle biccác no accíl, añí e bondúr górot kene zai bái, e bondúr lói dahá kene goijjum. Aijja ó bái, ei zubi zi zol fari, ei bak balluk or zaga fari, ó bái, Allaye more cúnná ne, Allah rahám gorónna. Ó bái, tuñí uggwá bondúr hañsé more ana bái, ó bái. Mui bicí cúkuri óiyum. Cúkuri ó bái. Mottú e raijja, ettó raijja, ettó decóttun mor bondú e zaga táibo de yián, mor córe bili no accíl. Aijja bóut din baade mui aiccí de yián buli, mottú assani asé, nizor baf ma bái bóin lóti yián, yián tuáñr bicí ki lager? Ó bái, ó bái, yar to beci lager, ó bái. Cúkuriya Allah, tuáñre dahái diyan. Ar tuñí zani fariba, ar zibon tuáñr táke táke goribo. Ó bái, tuñí zeén hoó, eén manúic ó bái mui. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ó na, ói de fuain nai, ónora ki santi santi gori de. Ar ónora bái ailé, añáre maribo de, buijjó né? Ai, ai, ai. Bái, hoçé giyé de? Ekká bazar ot giyé de. Na na. Bái, ó Allah. Bondú, gúgol beráite aicé dé, aiccí dé, hondilla ladha gori, ere fañs só mac, hát mac no, fúlde fúlde dhul fale dóri, fúaite fúaite dhul fale dóri, bolte bolte ki hábar ono óibo, bondúre bondú, endilla óibo, ono óibo bondú din, bagor dhul himmot ói giyé, moicor dhul gor ói giyé, hondilla aiccí dé gor. Hañsé ailám de. Mac só mac ói giyé goi. Na bou no goillé honó din bor, na ar bondú no goillé honó din bor. Beci cúndor gorí hábaiye lobaiye. Ar hotókkal táikkum cúndor boinor hañsé dé tái no fari, bondúr hañsé ar hotókkal táikkum, añí zaibar ekkán bebosta gorí. Zaiyum bondúre hoói buli óre. Ar ki goijjum? Ó bái. Añí zaigói tóile. Boinor górot cúk no fai, báiyor górot no fai. Kiyá, tui zaite goi kiyólla? Tui to ocánti fai né ki? Ó bái, ocánti no fai, ó bái, añár zibonot no de, endilla cántir gór. Añí siro zibon to bosói de. Hálot no fai, ó bái, beci cánti fai. Aijja boinor górot no fai cánti, báiyor górot no fai, tuñí báiyor górot no, muáñzzar górot. Añí beci cánti fai. Hái, dua hái goijjó ni? Añí zaigói bái. Ar hom mac táko na? Bái, to na, ar tui bái, to na. Na bái, ar tui bái, to na. Ar hom mac táko na, kene? Na bái, añí zaigói, dua goijjó ni Allah. Beci hosto gorí tuñí báiyor hañsé aiccí. Ar beci cánti fai, tuáñr bou óte, tuñí óte beci ar izzot goijjó, beci ador kodor goijjó. Bái, tóile añí zai óne, bái. Añí zai óne. Tóile dua no goittam. Ói, bái, ói. Allah ye boro rahmot gorouk. Ó bái, no beci goijjó bái, añí gori ane beci cánti fai. Aijjar video óilde eddúr. Háli aró, ar bad baki ziyán baki ar eddúr gori faijjí. Eddúr, bad baki ziyán asé, háli ar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái ain. Ziyán niki añára video goijjí, onora saibálla bori kúci aci gori ore. Ziyán bad baki za asé, za añára háliya gorim bori ore acamot goijjí. Onora bái ain de saiba bori share goriba, like goriba, comment goriba.